Moin, ik heff mi dat opstunns mit poor Tietschriften kommood maakt. Ik meen, vondaag is de perfekte Dag dorför, denn vondaag is de Weltdag vun de Tietschriften. Ja, Vörlöper för düsse ganzen Dinger hier weren fröher woll mal Floogblööd, Chroniken, Striedschriften, allens so wat. Na ja, un 1597 keem an'n Bodensee de Rorschacher Monatsschrift rut. De gellt as de eerste Tietschrift in düütsche Spraak. Dat weer domals noch wat heel Besünners, denn offizielle Schriftspraak weer Latiensch. Ja, vondaag kann ik jo hier mit düütsche Tietschriften meist dootsmieten. Wat dat dor allens op'n Markt gifft, ne? Dor gifft dat ganze Magazine över Autos, över Motorrööd, över Football, Computer, Schönheit, Gesundheit, Hüüs, Kaken, Backen, wat weet ik nich noch allens. Ik mag jo an'n leevsten de Dinger, de een noch so bi'n Putzbüdel in de Hand drückt kriggt. Heff ik mi vondaag ok vull mit indeckt. Un dat is so interessant, wat een dor allens to weten kriggt. Hier, Neue Welt, de schrifft: „Florian Silbereisen, Vorfreude auf das Fest der Liebe.“ Ja, Florian Silbereisen, de kümmt wedder in't Fernsehen mit 'n ne'e Wiehnachtsshow, „Das Adventsfest der 100.000 Lichter“. Un dat is so schöön, dor hebbt se noch en olet Foto ruthaalt vun Florian Silbereisen un Helene Fischer ut dat Johr 2016. De beiden weren jo lange Johren mal en Poor un Helene hett em aver 2018 verlaten, also 2 Johr her. Man de Neue Welt, de erinnert dor noch mal an. Denn hebbt wi hier Das Goldene Blatt. De schrifft: „Helene und Florian, trotz Trennung, Entscheidung aus Liebe.“ Ja, dorto mutt een weten, Helene Fischer un Florian Silbereisen, de beiden weren lange Johren en Poor. Helene hett em 2018 verlaten, dat is 2 Johr her. Man de beiden verstaht sik jümmer noch goot un düsse Entscheden ut Leev, dat is nich de Leev tonanner, dat is de Leev to de Fans. Un dor glöövt Das Goldene Blatt nu, dat de beiden dor en Överraschen tosamen plaant. Also, Das Goldene Blatt weet dat nich, man se glöövt dat, un wiel dat se dat glöövt, meent se, köönt se dor ok al mal en Artikel över rutbringen. Wirklich dramaatsch warrt dat bi Die Aktuelle hier. Kiekt jo dat mal an. „So tief verletzt ist er wirklich. Hat sie das geahnt?“ Dorbi geiht dat üm Florian Silbereisen un Helene Fischer. De beiden weren mal lange Johren en Poor. Helene hett em 2018 verlaten, dat is 2 Johr her. Man he lidd dor jümmer noch düchtig ünner, dat meent tominnst Die Aktuelle. So hett dat nülichs eerst en Jubiläumsshow för Helene Fischer geven. Ganz grote Show. Florian Silbereisen hett ehr ja domals vör lange Johren groot rutbröcht un so weer he denn ok mit dorbi un muss sik denn düsse ganzen Biller noch mal ankieken vun Helene un vun Helene un sik, un also dat weer furchtbor un he hett dor furchtbor ünner leden, meent Die Aktuelle. Ganz anners süht dat de Freizeit Revue. Hier, wat hett de för frohe Kunde? „Florian und Laura, neues Glück auf dem Traumschiff“, schrifft de. Dorbi geiht dat üm Florian Silbereisen, de jo för dat Traumschiff dreiht, dor steiht he as Kaptein vör de Kamera. Un Laura, dat is Laura Karasek, de speelt ok mit. Un nu kiekt jo Laura mal an. Also, wenn de man nich utsüht as Helene Fischer. Un dor meent de Freizeit Revue, dat weer ja doll, wenn de beiden tosamenkummt un dat dat ne'e Droompoor nich blots vör, ok achter de Kamera warrt. Dor sünd se lange Tiet an't Spekuleren. Un denn so in de vörletzte Reeg, dor fallt denn de Schrieverslüüd in, dat is allens gor nich so eenfach, denn Laura is verheiraadt un hett sogor Tweeschens. Also mööt de sik denn doch wat anners överleggen. Wi kriegt Florian al wedder an de Fru. Fröher oder later, bestimmt. Also ji markt al, ik heff mi hier wirklich för echte Fachliteratur entscheedt. Un wenn ji en Tipp hebbt, wat ik wirklich för Tietschriften lesen schall, denn schrievt mi dat doch geern in jo'n Kommentare. Ik frei mi dorop.